Djavadjavay tusa kadjamadjaman, namaka itjen a nasuljivat. Saka tucu a kadjamadjaman, uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Senai. Imaza i tua 65 kayan, imaza i tua 1 karan patje 13 a karan. 詩篇65篇1節到13節。 Cemas, nakuya nu inika amen a semanparavac tjanusun a tjalju Sian. Nakuya nu inika amen a pasusu tua nia sinikiqeces tjanusun. Ayatua maleva sun a lemawi tua nia kiqaung. A kana caucau anga uri kipakim tjanusun a masa pinasalivan. Na masan tjaparut amen tua nia pasalisaliw. Ljakua su sinipazekat a nia pasalisaliw a penuljat. Na manguaq amen aravac a su pinili a pasa tua na masanparavac a kakadihayan tjanusun. Uri pakatjezuazua amen tua manguaqan katua levan. I tua na masanparavac a su kakaizuanan a su umaq. Na tjamakaya amen ayatua su linawi a nia kiqaung. Na seminamalji aravac a su pinaseqeljingan tjanuamen. A na caucau anga a inu tu nazuanga uri masalu tjanusun a mapuljat. Su sipapacun a na seminamalji a su picul, sa su pasekakezengi a kana gadu anga tua su garang. Su papinpetjen a saljingan nua ljavek katua kudrakudralan a galunggunggunggung a vivi, sa su pakaeljetepi a galugunggung a caucau. A i kacauan a caucau, na marekutj, na paaljay a masa na seminamalji a su kinudan. A i pasa kacedas, a i pasa kaledep a marka caucau, pasiaca a maleva a mapuljat a masa su kinudan. Su kilalaingan a kadjunangan, sa su paudjalji, su papecelun a kadjunangan, sa meliaw a inuman. Su pinelju tua zaljum a marka pana, sa su pavevi a maretimaljimalji a inuman i kadjunangan. Su paudjaljan a tinuvulj a na pacengceng a udjalj tua sika mesulapeljan nua kadjunangan. Su pakadjaremedjem tua sika remelakan nua kadjunangan, sa su pavevi a papeaca a sinitalem. Kisenay sun a papemanguaq tua kinacaviljan. A su pinakaizuazua, sinpeljuan nua namakakaizuazua i a manguaqan. A marka ljuang katua iyu, mavaljuvaljulj a makatua aguan. A ljingaw nua malevaleva, na sepulingelingetj tua gadu. A i kavuavuan maru mapaselem tua kinaliaw nua ljuang katua iyu. A i ljaviavi tua marka veleljuan, na maljengua a pinangaljan nua siniuma. A kana nemanemanga pasi'aca'aca a maleva a semenay. Aicu kai nua Cemas. Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan 恩典之路 aya. Na pakisumalji aravac a paseljing. 撒母耳記下21章記載，大衛年老時國家遭遇饑荒，求問上主，得知是掃羅家流了基甸人的血，破壞了約書亞曾經與基甸人所立的約。 大衛查明後，遵守約書亞和基遍人的約定，把掃羅家的七位後代交給基遍人所處置。大衛也遵守和約拿單的約定，留下其子未交給基遍人。 大衛盡了一切仁義後，上帝垂聽以色列人為國家的祈求。詩篇65篇7到9節，詩人大衛向上帝祈禱：你平靜了海洋的怒號，浪濤的呼嘯，你制止了萬民的喧嘩。 全世界為了你所成就的大事肅然起敬，從日出到日落之地，人都因你的作為歡呼。你看顧大地，降霖雨滋潤，你使大地肥沃豐收。 你所賜的河流充滿了水，你使大地不斷生產五穀。大衛作這首歡樂的詩篇背後，內心其實有極大煎熬。 正如今日的德國人清楚知道，和平不是從天而降的禮物，統一也不是路上撿到的恩典。若沒有公義，就沒有真正的和平，更沒有恩典可言。 上帝的恩典並不是廉價品，也不是即期品，祂的恩典是永遠有效的補給品。我們的人生需要恩典，我們的國家更需要上帝的恩典。當我們看清楚自己的罪債和欠缺，才能找到正確的方向，走在上帝的恩典之路。Sinai tucu a kadjamadjaman, napakisumalji aravac a paseling. Paulid angata, valay nua Cemas a penuljat. Saka aicu a paseling nua Cemas tjanuitjen aya, inika manu madjeledjele, inika manu izua pintjan tua zikang. Aicu a paseling nua Cemas tjayaw a napakisumalji aravac, a patje palalaut makaya a kasizuan tua tja makaya pupicul i tjayaw. Saka titjen a temalsilan, 我們非常需要 taicu a namatucu a napakisumalji aravac a paseling nua Cemas. Aicu a tja kuka namayautan a nasalinga tu izua aicu a namatucu a napakisumalji a paseling nua Cemas. Saka titjen a mapuljat, nu pacun itjen tua tja pasaliwsaliw, tua tja sekedri tjayaw. Mana uri makadjumak itjen tua mana napenaulidan aicu a tja mukuyu tjayaw. Namakaya itjen a pakazua tua mana paseling nua Cemas. Ayaya pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Saka lja itjen a kemasaluan angata a paulid tua Cemas. Maya penatelem, maya semaneka tua aicu a paseling nua Cemas. Nu namasalu itjen, tjara gemaugaw itjen tua napakisumalji aravac a paseling nua Cemas. Ayaya pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Sa tucu a sinipakinemnem tjanuitjen, 如果沒有向上帝承認自己的罪，人能經歷被饒恕的恩典嗎？ Sinai tucu a kadjamadjaman a uri tja galjuin a kinemnem. Nu ika itjen a isupasaliw tjau tua Cemas tua tja pasaliw, aki itjen a uri makaya gemaugaw tua paseling, a napakisumalji a paseling nua Cemas? Ayaya pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman a uri tja galjuin a kinemnem. Lja itjen a nagemalju a kinemnem saka kainuli. 恩典的上主，感謝你帶領我走上恩典之路，感謝耶穌赦免我的罪，也提醒我不再犯罪。 Rupaseling a nia Kama i tjarivavaw, maljimalji su tiniak aken, a uri namakaya aken a namakazua tua mana su sinilangan, a su paseling, a su papumangua. Maljimalji a Yesu Kristu su sinipazekatjanga a nia pasaliwsaliw. Su tulutuluan amen, su papapulingaven amen, tu inika amen a sepasaliw a mumalj. Maljimalji Cemas tucu a kadjamadjaman a su sinipasemalaw, su sinitulu tjanuamen, a uri namakaya amen a paenetj tua mana su paseling a su papumangua tjanuamen i kacauan a timaimanga. A uri namakaya amen a napenaula tua nia kinikacauan tua su sinipagaugavan tjanuamen tua paseling. Saka namakaya amen a namakapalaing a palalaut tua mana su varung a nia Kama i tjarivavaw, aya aken a kiqaung. Maljimalji. Maljimalji aya aken a inuli a paparangez pakata su ngadan ti Yesu Kristu. Amen. Maljimalji, maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman namakaya itjen a nalemaljuay a pacun a semupu a lemangda tua kai nua Cemas. Napakisumalji aravac a paseling nua Cemas, paulid angata. Saka lja itjen a namayautan a paulid a 回饋 tua mana varung nua Cemas, lja itjen a nakipalaing, lja itjen a napasususu tua mana sinipazazekatjan nua Cemas tua ljemita qadaw tjanuitjen a mapuljat. Sinikiljivak itjen, sinipapumangua itjen, saka namakaya itjen a nalemangdangda i vivu tua kai nua Cemas, sa itjen a namakaya a tjapupicul. Aya aken a pasemalaw saka maljimalji. Lja itjen a nasuljivatj tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。